Hello Mising Ao, appíngém kumpasudung, ngo dung Gogamukh Octave Studio. Lamkusok kapanam sé Octave Studio. Aru ngolukké Miro 2 cinema dok dubbing solila dung. Aru ngoluk cinema dé shooting dokké dhori supak lopé pasta ngolukké studio lo agér solila dung. So ngolukké sé Octave Studio so Miro 2 dok voice dubbing. Aru ngolukké jiman artist dung appíngé gíla so voice dubbing iyéku. Aru éké dialogue ém luyéku. So kapé kapé iyén nolum ajjoko léngkan bipé. Aru sim sirok studio kapidan. Ngoluk studio kídísé aru édík aikang kubona dém ajjoko léngkan bipé. So Octave Studio sém silo kalapé. Studio sopé gíné ngoluk artist kídídém, bulu tera sukko dung. Olo bulu tera sugéla akoko pé arang olo gíanggéla bulu éké dialogue ém luyé, voice dubbing biyé. So arangém léngkanpé, kapolapé. Sébo hol jot ngolukké sok music director, Octave Studio sok music director ngolukké Briju Saikia bí so dunggéla gutei agérém gérdak. Sé kato, gutei monitor. Sé monitor so. So dubbing kídídém iyé, ngolukké tolo screen lo lenna duyé, ngoluk gutei cinema dé lenna duyé. Odokké élé arang olo. Arang olo main ngoluk juntu dialogue kídídém lupénam, arang olo bulu akoko pé gíala éké dialogue kídídém artist kídídé luyé. So séko séko gíyén ngolu nolum léngkan biyé. Aru kapola. Aru Sébo hol jot main dubbing room dé. Voice dubbing biko dé. So ngoluk artist sémpé daggéla. So screen so ngolukké gutei cinema lenna duyé, dialogue lenna duyé, so tatgéla. Bolokké lutul duyé, kapé kapé dubbing bipénamém, so kanggé kanggéla aru éké dialogue dém same to same. Shooting do kapé bikasin, same to same dialogue ém bipayéku, aru hoitu shooting do okolai dialogue ajjo kabotomamílo so luyinsula dakku. So édémpé gutei so dubbing kídídém, ngolukké Miro 2 dok dubbing kídídém iyé. Odokké ngolu Miro 1 dosin dubbing ém léngkanka, kintu sémpé studio kídídém aipé léngkantomang. Heikarone ebar nolum kala ipé émna ngolu gutei studio sém léngkandung. Aru sé Octave Studio sok ngolukké malik, music director Briju Saikia, abo Gogamukh sokké, aru ngolukké Miro 2 sok gutei agéré pasta studio lo solila dung. Jonai to ngolukké JU Creative Studio, Dhemaji do ngolukké Gumrag Studio, aru sé Gogamukh so dukhonko, sé Octave Studio aru Gomuk Studio, aru Guwahati bo ako ila dung, ngolukké Nexus FX Studio. So ngolukké pasta studio lo gutei Miro 2 sok agéré solila dung. Aru ngoluk Miro 2 sok gutei setup bo bottadak, ngolukké artist bojédak. So gutei agér kídísém kangkanpé ipénampé idung. Aru ngolu team, ngoluk Miro 2 team, jate ngolu Miro 1 démpéyam aru Miro 2 sém aipé kangkanpé léngkan nanéi émna. Aru jihetu concept sé Miro 1 démpéyam dekku bottadak. So nolu cinema dém kamílo kinyéku. So concept dém éddíko pakdak je kangkanpé léngkanpé émna ngolukké ajjoko time lala gutei cinema agér kídísém ila dung. Prai supak lopé ngolukké 1.5 bosorko iyébong. Miro 2 sok gutei agér dém solila dung, nolu Tawang dok gan dokké dhori supak lopé ngolukké shooting itíla dung, aru sémpé voice dubbing ila dung, music agéré ila dung, ngolukké, ki buli koi, gutei editingé solila dung, so appíng agéré continue solila dung. So nolum ajjoko silo sémpé léngkandung. Aru ngolukké Miro 2 so jihetu bojérung artist dung, silokokké ngolu akoko pé artist dém sopé goglíkla aru éké dialogue dém kangkanpé ludopé so Octave Studio sopé goglíktung. So nolum appíngém léngkanyé. So supak first nolum ngolukké Baba Doley kai bí gído, so bík dubbing dém nolum ajjoko léngkandung, kangkitoka. Ai! Ai! Bulu madun na ngo pasogaipé émna. Jinnik jinnikla. Supak ngolu mansip dutom dunna. Ngolu duma yadémpé. Agér kabuti édé sémpé event sini mílo agér tu bisi jangan pakai. Ngo agér gértoluma la. Rolling. Ngolum lu lu pakai la. Aru 5 bosorko nata tu na nai. Ngo tan mai. Sékon kindang réngama. Sé ngok takor korné latík sém réntumnané rípé. Madu na bulpé soyamna. Émpigél ngo pasomang réngama. Ngo supak marabdung. Ngok sé takor sém daryangopé korop bomna gapé émna. Sudan agom dé kaomamílo ngolum padumai. Agom dém ménggabla dulangka. Odokké réngamém lubidung, ngolu shooting do édíko dialogue ém lukaji, appí dém so lutén parak. Kiman kosto. Mane cinema mane kisapé amme méda, kangkanna pé okolai tetgél, hall lo tetgél, AC room tetgél kayéku. Kintu ngolu kindak je donyi pédong do shooting igéla, agom lugéla sin, kínggíp janggéla sin, akou so janamém jatén parak, lutén parak. Gotike réngam, nolu gayangém pamílo édé ngasod dé ngolu kamang. Baba Doleyk okkosin kamang. Okkosin kamang. Kintu asin sé cinema inané asin kadung, kapéné réngam nolu ngok lédu dung émna méramma. Noluk suisan kídídésin édémpé lenmapé dumílo, sé ngoluk agom sé sémpé dutékpak. Nolu okolai gígémam nama ima sé dumílo, nolu gípa lagima. Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Miro 2 sé aiyérung réngama, aru réngam nolu tu toyala dung émna kinarung ngolu. Gotike nolu aipagné cinemangko popéngémpé kapayérung émna ngolu mane biswas rakhisu. Takam réngamém kumpasudung, Miro 2 dubbing ikap gídung. Ainé cinemangko adung réngama, appíngé jinréksulangei. Miro 2 dubbingé jomip lagidang. Réngama, sé Miro 2 sém nolu lérékpé takamé ajon aronám gíbola kabolang, kangkandak, kayumdak, aru kangkandak, popékédémnyam kangkano yadak dé. Miro 2 is the best. Ngok si maram ka, kugi kupé. Thank you. Sir bí kabla, dubbing igél sé kabla dakku. Aro aro kabla dakku. Kabdurin actressé ngolukké. Kabdurin actressé. Hosake, aro aropé mangalígla kabnam, kabnamémpé kabla mane actually aro aro kabyar líkdung lukinei to mosin. Mane aro aropé mangalígla kabla na répak aro artist ém nai. Main actress. Amar actress main.